Nau mi gimi mi long yu. Mi laidan long e long yu. Long mi ded wede miu. Oh, please, you stop side long mi. Oh, dear friend, Lord Jesus. Oh, mi love you. Heart of me, love you. Oh, mi love you. Heart blong mi blong yu. Enau, Teacher Tovari Mele, Asevai Village, South Santo. Na pue va parit na nalele morua. Volto na puku na Old Testament, na Jeremiah chapter 21, na chari 8. Na Matiu, sa tavera 7, chari 13, 14. Na John, sa tavera 10, chari 9. Nora ina romromi, nalele na tanauri, nalele na tanateia, Jeremiah mo verea. Mila pukat la verea hinia. Kot mo dala nalelat na charat mo tolu. Kot mo dala na chara mo tolu. Matea, tuka, eni charan Kot mo rut. Achawa. Haruana, rarama, eni charara tamlohi. Pa hina sat mo dakom komoa. Molto na Genesis, sa tavera 3, chari mo aurdat. Romans, sa tavera 5, chari 12. Hatol chara, enia na moru hap. Charan Setan, pis na tan mesat. Matiu, sa tavera mo sabra na mo lima, chari 41. Nalele na tanateia. Na point 1, mo ni nalele at mo kolekole. Setan mo tana nalele at. Na tana mo sopoi Kote. Mo tena Isaiah, sa tavera 59, chari 8. Harua point, nalele tavera, matua tamlohi la lusu nalele atu, Iesu vere na Matiu, sa tavera 7, chari 13. Point number 3. Tamlohi matuana la lusu nalele at, lako mo tatahola. Pamela vira tana na chara na tanateia. Proverbs, sa tavera 14, chari 12, mo verea. Point 4. Setan, uso i na tamlohi matuana, harai matuana hin nalel atu. Las purite na moru hapu. Las purite sisa nalelat. Na 2 Corinthians chapter 4, chari 4 mo verea. Nalele na tanauri. Point 1. Kot mo slera hinia, hina natuna, mo tai nalele atu. Mo san ramara na tuka mo nate na talupelupei. Na tara tamlohi sasat, ara sat. John 3:16. Kot nopsang ra nano po i hinira, in Iesu Kristo natuna. Na John 14, chari namba 6. Iesu a seni na lena tanauri at para suria. Point 2. Enra i soiso, la sulu nalele at, la pa la na nauri tui, la pasopo salio, la pasopo mate. Na John 15, verse 24. Petan Kot me verea. Point 3. Nalele rihirihi. Opsang la bara tau narina nauri tuai, posposi tuai, hina sat tari na vira. Iesu ni nalele. Nalele atu moro i na tara nake. Ra mai san Iesu. Na John chapter 10, verse 9 me verea. Point 4. Para la nauri atu. Ra mas fai na hina morua. Matea, ra pus. Na tana rina sat, ra mai isan Kot, para la Iesu nora chuchuri. Na Acts chapter 3, verse 19. Haruana, ra rasu Iesu. Ra lavia nora chuchuri na naurira. Acts 16, na chari 31 me verea. Jeremiah 21, verse 8. Jeremiah me verea mara: E, na taua na nahonim nalele morua, nalele na tanauri, nalele na tanateia. Ha pronia. Sa nalele ha pa lavia. Na veraiku in Iesu Kristo. Na vetavaiku, na vetasiku in Iesu Kristo. Enau na lavi Iesu na nauriku. Na simuna na nauriku. Na tamana te tabi pen ta lokina sat, na sle nauriku isana, na lavi noku chuchuri. Enko vara kupu nalele at wela na nauri tisan Iesu Kristo. O da Iesu heku. O lavi Iesu nom chuchuri na naurim. O silei nom hina sa tari isana. O usuria na naurim. Na Revelation, na pat puk 22, na chari 17. Revelation mo verea mara: Tani meru mo verea, o nai. Hare mo rongoa, o nai. Hare mo narohu, o lavia. O lavi Iesu Kristo. Enia wai nauri a tini nom chuchuri. Reit morua na pa patau sara. Ra kupu Iesu Kristo, o lavia. So vanu decision nake. Ra kupu Iesu, o lavia. Kot i pa tueniko na naurim. Amen. Iesu mo na tena tara ra la suana ke. Raena mo lolo na vita hai mo dai ra ra na teri. Iesu mo na tena tara ra la suana ke. Raena mo lolo na vita hai mo dai ra ra na teri. Listen, people, carefully. He is on that you might live. A man called Jesus wants to meet you. He has the life he wants to give. You really ought to know my Jesus. You're no stranger to him. Yes, just take it. Him while he's near. Now's the time he may be found. He will hear you by his words, and he will turn your lives around. I have still the sun will drive away the shadows. I have a dawning of a blessed eternal day. And there'll be no someone crying in the garden. Oh, I think that day the death shall pass away. When King Jesus comes to live with us again, he will show his righteous love on any man. For the stars will all be past, there'll be peace on earth at last. When King Jesus comes to live with us again, when King Jesus comes to live with us again, he will show his righteous love on any man. For the stars will all be past, there'll be peace on earth at last. When King Jesus comes to live with us again, when King Jesus comes to live with us again, I have a song to sing today. All my burdens have been rolled away. Well, at the foot of the cross I have, it was there a piece of gold I had. Something happened that I cannot blame. For today I have been saved, and it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. I found a new joy. New joy that is singing my soul. A new peace. New peace that I'm walking alone. A new hope. New hope that will never expire. A new day. New day that will never expire. A new love. New love is a wonderful life. A new life. New life to the glory on high. And it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. The Spirit came into my heart. Hallelujah, the body's gone. It only took the flame of fire. I just let my heart and let it shine. I can tell you everywhere I go that his blood was as white as snow. And it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. I found a new joy. New joy that is singing my soul. A new peace. New peace that I'm walking alone. A new hope. New hope that will never expire. A new day. New day that will never expire. A new love. New love is a wonderful life. A new life. New life to the glory on high. And it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. I found a new joy. New joy that is singing my soul. A new peace. New peace that I'm walking alone. A new hope. New hope that will never expire. A new day. New day that will never expire. A new love. New love is a wonderful life. A new life. This glorious, wonderful day to serve the marvelous, glorious, wonderful day to serve the marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. My home has been more steady when a running soul to hide. I curse the day that I was born and wish that I could die. I couldn't find a peace of mind, no matter where I go. Father, here I'm coming home. Father, forgive me, wipe my tears away. Father, I'm coming to you. I know that I have failed. Let me be your servant. I'm not worthy to be your son. Father, here I'm coming home. Servants in my father's house have many enough to share, but I am hungry at the road and no one seems to care. I'll forget my foolish pride, confess that I can go. Father, here I'm coming home. Father, forgive me, wipe my tears away. Father, I'm coming to you. I know that I have failed. Let me be your servant. I'm not worthy to be your son. Father, here I'm coming home. Mi groap long Ebau, an mi kam wan bigman. Mi stap long vilej skul nomo. Mi stap, wan fas wok blong mi, mi as a polis blong jif long Ebau, polis blong Jif Halewi long Ebau. Taem mi finis polis, mi tekem kaonsel blong Jif Halewi. Mi stap long kaonsel, taem long 3 manis, taem mi finis long 3 yia, mi tekem jeaman blong lan komiti long 12 yia, long jeaman blong lan komiti long Ebau. Taem mi stap go go go, mi luk, mi kam groap, an mi luk olgeta prij, oli prij. Nao mi wantem kam wan prij, be mi go longwe tumas, an wan dei, Mista Murray hem i kam luk mi blong mi kam elda, mi se, "Okei." And then mi kam elda long 1951. Mi elda long 1951. Mista Murray hem i odenem mi, mi kam as a elda. Bat taem mi kam as a elda, hem i no gat wan man hem i tijim mi hao elda i wok. Bat mi traem long wok blong mi nomo, long hadwok blong mi gogo, mi faenem, mi save olsem wanem elda i wok. Mi ting se mi kam long Kraes, but not yet. Taem we evanjelisim blong Jimmy Hansen hem i pas, taem ia nao mi risivim Masta long laef blong mi. Bat mi karem elda finis. Nao ia mi, wan taem mi risivim Kraes long laef blong mi, mi kam elda finis. Taem mi stap long elda, ale mi wok long Masta. Mi wok long Masta Jisas Kraes long plante yia hem i kam. An mi klak long sesen blong mi long Ebau, long Ebong sesen. Mi bin tekem klak long 1973. An mi go long asembli long 1973 long Tangoa. Long 19 74 mi go long asembli long Emae. Taem mi kam mi finis, taem mi stap gogo, hem i no gat man blong hem i kam memba blong Presbiteri, so pasta i tekem mi bakegen, mi memba blong Presbiteri nao, mi tekem ova nara 2 yia bakegen, kasem tede hem i 1992. Mi tekem long las yia mo dis yia. Mi sesen klak long ples blong mi long Ebau, long Ebong sesen. Nao mi stap tede, mi stap tok, mi stap long bigfala Jeneral Asembli long Ifira. An tede mi wantem tekem rikoding buk ia blong taem we mi finis long wok blong Masta we long Jeneral Asembli, bat hem i wan memori blong mi, long wan histri blong mi, we hem i stap long tep rikoda ia blong mi, bambae mi stap harem, o ol pikinini blong mi, o ol abu blong mi, bambae oli save wanem wok nao mi bin tekem taem we mi yang man. An hemia nomo sot histri blong mi we mi wantem talem. Thank you.